Dan me se chá xtiꞌno̱ Jesucristó ga̱ nij síí tucuꞌyón snana̱ soꞌ cheꞌé chaꞌanj pascuá a. Ga̱a ne̱ cachráá ta̱ranꞌ nij soꞌ chraꞌ rihaan Yaꞌanj a. Ga̱a ne̱ cavii Jesucristó ga̱ chiha̱a̱n nij síí tucuꞌyón snana̱ soꞌ, caꞌanj nij soꞌ quij cuꞌna̱j Quij ma̱n Chruun Olivó a. Ga̱a ne̱ cataj síí cuꞌna̱j Pedró rihaan soꞌ a: ―Caꞌve̱e se ta̱náj ta̱ranꞌ nij soꞌ mán so̱ꞌ, tza̱j ne̱ taj chiha̱a̱ míj se̱ tanáj ꞌu̱nj mán so̱ꞌ a̱ maꞌ ―taj Pedró a. Ne̱ cataj Jesucristó a: ―Ya̱ ya̱ cata̱j xnaꞌanj ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ cuano̱ se vaa a̱ neꞌén ꞌu̱nj se vaa nii̱ corá ga̱a ataa cagua̱j taꞌloo, ne̱ vaꞌnu̱j ya̱ cata̱j so̱ꞌ rihaan yuvii̱ se vaa nuveé si̱j noco̱ꞌ manj mé so̱ꞌ á ―taj Jesucristó rihaan Pedró a. Ne̱ cataj Pedró a: ―Taj maꞌ. Caꞌve̱e se ticavi̱ꞌ yuvii̱ man níꞌ, tza̱j ne̱ taj chiha̱a̱ míj se̱ cataj ꞌu̱nj se vaa nuveé si̱j noco̱ꞌ mán so̱ꞌ mej a̱ maꞌ ―taj Pedró rihaan Jesucristó a. Ga̱a ne̱ caꞌanj Jesucristó ga̱ nij soꞌ nda̱a ꞌó rej cuꞌna̱j Getsemaní, ne̱ cataj xnaꞌanj Jesucristó rihaan nij soꞌ a: ―Cane̱ soj nihánj, na̱ꞌvi̱j soj mán ꞌu̱nj, ne̱ caꞌa̱nj ꞌu̱nj ga̱nꞌ doj tzínꞌ, ne̱ cachi̱nj ni̱ꞌyáá ꞌu̱nj rihaan Réj a ―taj Jesucristó a. Ga̱a ne̱ cavii soꞌ yaníj do̱j tzínꞌ, ne̱ caꞌanj ca̱yáán ru̱j soꞌ rihaan yoꞌóó, ne̱ cachíín niꞌya̱j soꞌ rihaan Yaꞌanj, ne̱ cataj soꞌ rihaan Yaꞌanj a: ―Sese caꞌve̱e, ne̱ ca̱ráán raꞌá so̱ꞌ xráj se̱ gaa na̱nj quira̱nꞌ uxrá ꞌu̱nj sayuun, tza̱j ne̱ sese ma̱ꞌán so̱ꞌ me rá qui̱ránꞌ ꞌu̱nj sayuun, ne̱ qui̱ꞌyáá so̱ꞌ nda̱a vaa me rá ma̱ꞌán so̱ꞌ, ne̱ se̱ qui̱ꞌyáá so̱ꞌ nda̱a vaa me rá ma̱ꞌanj man, Ata̱j ―taj Jesucristó, cachíín niꞌya̱j soꞌ rihaan Yaꞌanj a. Ga̱a ne̱ canica̱j uún soꞌ caꞌnaꞌ soꞌ rihaan nij síí tucuꞌyón snana̱ soꞌ, ne̱ queneꞌen soꞌ se vaa cotoj cunuda̱nj nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj soꞌ rihaan nij soꞌ a: ―Dan me se xa̱ꞌ soj me se a̱ ꞌó orá ne gu̱un nucua̱j soj ni̱ꞌyaj soj ga̱j a̱ maꞌ. Ma̱an se ni̱ꞌyaj soj, ne̱ cachi̱nj niꞌya̱j soj rihaan Yaꞌanj se vaa ca̱ráán Yaꞌanj rihaan Síí Chre̱e se̱ caxríj Síí Chre̱e chrej chiꞌi̱i̱ rque soj a̱ maꞌ. ꞌO̱ se niha̱ꞌ rá soj quiꞌya̱j soj se sa̱ꞌ, tza̱j ne̱ ne gu̱un nucua̱j soj maꞌ ―taj Jesucristó rihaan nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ cavii uún soꞌ, ne̱ cachíín niꞌya̱j uún soꞌ rihaan Yaꞌanj a. Ga̱a ne̱ canica̱j uún soꞌ caꞌnaꞌ soꞌ, ne̱ queneꞌen soꞌ se vaa cotoj uún nij síí tucuꞌyón snana̱ soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj soꞌ rihaan nij soꞌ a: ―Na̱xaga̱a̱ soj, caꞌa̱nj níꞌ na̱nj á. Ni̱ꞌyaj soj níꞌ di̱ꞌ, ꞌna̱ꞌ síí tucuachén manj rihaan síí ta̱j riꞌyunj manj na̱nj chugua̱nj ―taj Jesucristó a. Dan me se nicunꞌ Jesucristó caꞌmii soꞌ, ne̱ nu̱ꞌ caꞌnaꞌ Judas ꞌo̱ síí tucuꞌyón snana̱ Jesucristó a. Ne̱ caꞌnaꞌ uxrá yuvii̱ ga̱ soꞌ, ne̱ nica̱j nij yuvii̱ neê espadá ga̱ chruun a. Dan me se nij yuvii̱ caꞌnaꞌ me nij yuvii̱ caꞌnéé nij xrej ata̱ suun noco̱o doj do̱ꞌ, nij yuvii̱ caꞌnéé nij síí uun chij rihaan nij yuvii̱ israelitá do̱ꞌ, me nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ nu̱ꞌ cuchiꞌ Judas rihaan Jesucristó, ne̱ cuaj cataj soꞌ a: ―Caꞌnaꞌ uxraj na̱nj, maestro ―taj soꞌ rihaan Jesucristó a. Ga̱a ne̱ nu̱ꞌ cachrón tuꞌva soꞌ xruu̱ Jesucristó a. Ga̱a ne̱ cuchiꞌ nij yuvii̱ rihaan Jesucristó, ne̱ taꞌaa nij yuvii̱ man soꞌ a. Ne̱ ꞌo̱ síí nicu̱nꞌ ga̱ Jesucristó me se quirii soꞌ tanee soꞌ neê espadá, ne̱ goꞌ soꞌ neê espadá yoꞌ raa̱ ꞌo̱ se‑mo̱zó xrej ata̱ suun noco̱o doj, ne̱ veé dan güéj nu̱ꞌ xréé mozó yoꞌ, quiꞌyaj soꞌ a. Ga̱a ne̱ cutaꞌ Jesucristó raꞌa Jesucristó rej quiranꞌ chiꞌii̱ xréé mozó yoꞌ, ne̱ nu̱ꞌ orá nahuun sa̱ꞌ xréé mozó yoꞌ, quiꞌyaj Jesucristó a. Ga̱a ne̱ tanáj cunuda̱nj nij síí tucuꞌyón snana̱ Jesucristó man soꞌ, ne̱ cunánj nij soꞌ caꞌanj nij soꞌ a.